Vüshü pya thala thelo pya la cho thela pya li khatsa lo pya. Vüshü hongpu la thelo cho. Vüshü sephu la thelo cho, vüshü thelo cho. Jasü thelo cho mo to se. Na so ra kham gi so. Ta bizan gi bizan ni te tiga gala. Ame drungi drungi te tiga gala. Jopa simile ko kome ame so te tiga ko so major pa. Ngi pita kapa mo tiga me la tiga ma jede. Mo rekha lo. Rekha tete chumi ka mi ko ka. La kho mi ko la. Jupna. Jupi se mi ko ka chumi ka la, o shi chumi ka mi ko te. Me mo vu di ritsa la mi ko me de vu di la mi ko te. Rekha tikila zona tikila mi ko ka. Minga mi zi soro ka. Rashna tikila minga mi zi. Zana rashki ma minga ka. Ta tipa ha do soro. Sita ma sita. De sita ho. Sephu hongpu so tu hongpu la. Mo richi tinya chongro. Hongpu tela cho, sephu la cho. Vüshü la lo phi. Jashü la lo phi. Phi bitsa tete tete. Rakha ngile li tipi tsaro te chito te. Rakha laga ngile tin shi ti la re. Gota su de ma yi gui sum ti la ngile mi ni tipi tsa te. Chito te ma vutsa ka vutsa ka la se olio olio kha shu su te osha ka shu shu che ka ngolo na gwa ji su shi shi ga ga che ka. Chito te kwa shi la lo shi te. Tiga pizza ma yo. Chito chada. Chito la ha vutsa to rakhangi pizza te cha vutsa mi. Mo la phatsa ma ko ka. A zuzunga ka vutsa pizza te. O shi ji ho pizza te. Mo zmi ho pizza te ma te. Mo ji tmi pizza te ma te. Zvot ki pizza te. Boka so ha yus kya. Chali duski nu puka tsi chwa kala tsi pizza te. La be se ya te zizi mi he da be ka. Ti chi yum be ma ko ri te shi su pha tsa be. De zizi mi ho ni ko ta be te kala. A ti ko ta. Ha she shi la be ho. Wa she go ro shi yo. Oshite milio milio ahin shapam. Da mo oru ni pema. Naka lacha lacha le mim de. Rongo rongo na pispika ka lacha de. Aga asate rongo de oru choko de la shipiza de. Tile ho kui mu tile ho ka. La kiche kinam kiche. Sha la chi la la chi. Chen chi la de. Yiz mi wa de kushu. Ha kushu chuske ba de kushu. Ena tali shoto la. Ti yo yo shoto. Kushu so ba sho me ka ngu sun de ni mu ka sun tama. Ngu bu ti de sha sham ni ngu ro ti de sha sham ni ngu sun de ni mu ka sun tama. Su ha ma di yo ha dia. Ngu sun de ni mu ka sun tama. Ti mu li po fu po ye mang ka. Yo sho me ka la o kiche kushu pizza. O go shi la bu tsi le bu tsi pizza se la shu to se shu pizza se. O go pe o go pe de pa chi di won shi de la ga ka mi le da ka la. Mo mi ko ko ka de ho ko mi le ko ko da de wo pa cha lo cha ga ka mi le ko de wo ba de cha lo cha ha lo cha ro. Zmi de wo de yir ka mi le da ka de ko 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 wo ba la cha ko lo ni cha ka yo sa la yo ma ka. Kinam ti jo ka pa chi de wo de ga ka. O lo shi. De de tam jo mo o lo. Pe pi de de tam o lo shi su de ma o lo shi de. Olo shi te goro le lo lo kiki mi ga mi lo de ma te ko pie mi lo de te ma pa chi te pa chi te cha ga ka lo shi. Cha ga da ga ka ni zmi te yir ka lo shi. Pa chi te ga ka lo shi. Ja. Tam se tam ka ka ma ko pie kin da mo li bu ju mi li shi pi sa te. Tu te o va or lio kui kui chum la lo kiche. A da rong o tiki la lo kiche. Tiga khana lio che ka. Khau chi tiga che ka lo kiche. Sha tha tiki lo kiche. Sha lo chi, la lo chi. Chen cho lo. Pe ta pha cha kha. Ka ngu sun nu li mo ka sun tam po fu po yama mi thang ko la thang ko ma shi mi la thang ko ma ka. Yo, nyi mi kham shi su kha ta ma ho lo, sho mi ka, te, ti tu te, shi bi za te, pha cha, ju te ta pe mo lo, de, o lo kha te, ju pa li da te, pi za. Na sa ra che, o lo la be che tu pi za ri za ma ju de. Ti ga bi ma ba de. O, bu che tu te, o, da ta mo chi de, o. Na bi pi za za mi cha ma de. Ngu su, chi tu te, mo, ra khang ki pi za li bu che su de. O, bu a, ti mo lo che mo, ji mi ho, da ji su gu lo che, da ji su gu che pi da, a ji su gu che pi da, ji zi mi che te, ji zi mi che pi za te, mo, ji zi mi che pi da, bu ka, ha ju se ka ba che, o da o li bu pa be te te, mo, o li shi ra to te te, ne, ti che ke ti ji zi mi ni ko ta bi te, go go ji li shi si ko go go ji pa che na bi te, la lo shi de, ti mo lo shi jo. O, ki che ka, ki na zo ro. Te, chi tu te, bi a se, bi chi ro, hi a se, hi chi ro, gu so no li mu, ka so no tha mu, so la ma di yo la dia lo i, sa no so ta ni che tu i ti, nu mu gu ma pi za, nu te, bi a se, bi chi no li du, hi a se, hi chi no li du, nu gu so no li mu, ka so no tha i mu, gu bu no ti sha sha no lo i ti, gu zo chi te sha sha no lo i ti, hi a se, bi chi so, hi a se, hi chi ro, gu so no li mu, ka so no tha i mu, ka ta mung gi ko la, ta mung gi ta, ti khong gi chi ka ka, o liu shi te, te, na mo ta mo, ju pa li da te, ma ju so ra, ma ju so ra, du, pi za so ra. Mi a se le ko ko dia, ti ko ko si da la, mi a se si. Bi a se, a se de de le ju she. Bi a se da ko si da la. Ti tu ne, bi a se da, pa chi ko, hi a se de zi mi ko, ni pu mi so mo si so. Ka a se de le ti ko de, su mi, da a se mo ti a chi tu so. Mo so. Te kao, tama kao, sudi ko mo khoja su, sudi ha to ko pi za so ro. Cho pi zo. Ni ri chi li shu sa cha. Mo khoja ta mi khai shi le. Ri chi li shu ti si pi za so de o. Cho cha la. Ni tama su zi ni nga ni. Mi ya la ya shi ka zi mo.